E cost-sì a l'é ël nùmer 21, l'ùltim, prima ch'a vada an sena al Teatro Alfieri a Turin lë spetàcol Ritorna Mario Ferrero. A sarà në spetàcol ch'a farà época, pien d'atualità për le sàtire dl'intramontàbil Mario Ferrero, ch'an farà rije come da 'n pess a teatro as rijìa pì nen. Lë spetàcol, con ij testi ëd Mario Castagneri e le mùsiche ëd Giorgio Lupica, a l'é organisà dal nòst giornal. E a partécipo, oltre a Mario Ferrero, ant le macëtte pì còmiche dël sò repertòri, Luisella Guidetti, sì, che sarìa mi, Armando Rossi, Paulin, Beppe Moncalé, Ugo Bertinetti, ch'a sarìa ël Rensin ëd Superga, Luciana Barberis, Sergio Bertoldo, Dino Lattanzio, Vanna Ravinale. Ospite d'onore a l'inissi dël second temp, l'orchestra mandolinistica Città di Torino ch'a farà sente dal viv ël tòch registrà an sël nùmer 19 ëd A Nòstra Ca. A partécipo a lë spetàcol le splendide hostess ëd A Nòstra Ca. E adess i 'v lasso con Mario Castagneri con Ij nòstri crussi. Tanti e tanti ani fa, dòp d'avèj fàit l'Italia, ij piemontèis a son vistse porté via la capital da Turin. L'Italia, pen-a nà, da cola bon-a fija ch'a l'é sempre dimostrasse ant ij confront ëd noiàutri turinèis, a l'ha ancaminà a porté via da nòstra ca lòn ch'a-j servìa. Fin-a sì, pòch ëd mal, përchè ëd Turin capital i podìo anche fene a meno. Ma basteje trasferì ël govern a Roma, a-j bastava nen. Turin da part soa a continuava a produve, a creé. E ij roman a ciché, pien d'invidia, e a speté ël moment ëd podèj vantesse dle nòstre fatighe, tramudand a ca soa ij risultati dij nòstri sfòrs. Parèj, pòch për vòlta, ani për ani, da Turin a son partì jë stabiliment cinematogràfich che, come tuti a san, a son nà ant la nòstra sità, la radio, anche chila turinèisa, e diverse àutre cite nòstre inissiative che adess i stago nen a enumereve. Fedej al sìmbol ëd la soa sità, ij roman da noi a l'han sempre pupà, e adess a pretenderìo ëd continué, privandne anche dla Santissima Sindone. Con la scusa ëd l'Ani Sant, a la vorìo a l'ombra dël Campidoglio për esponla, così com a dio, ai fedej. Meno male ch'a l'é nen andaje, se nò, a dita ëd tuti, andarera a sarìa mai pì tornà. A diso anche, sempre ij sòliti volpon roman, che espòsta ant la capital la Santissima Sindone a l'avrìa na diversa valorisassion, come se noiàutri a Turin i fusso na tribù d'analfabeta nen bon a valorisé sto sacro linseul, nòst da sempre, quasi për volontà divin-a. A-i é na còsa da dì, da coj grupion ch'a son, a l'han capì che ël nòst linseul a peul esse na font d'intròiti, a un potensial econòmich, a un guadagn adiritura iperbòlich. Për lòn ch'a lo veulo, nen për valoriselo, ma për mangeje ansima. Ma sta sacra reliquia, për còsa l'han piala? Për un mantil? Tanti, tantìssim ant ël mond a conòsso Turin pròpe mach përchè i possedoma la Sindone. E adess anche cola a vorrìo portenla via? Av ësmija nen ch'a sia ora che chito, noiàutri turinèis, ëd calé le braje? A dio che soma brav, che soma un tòch ëd pan, però a veul nen dì che sio ëdcò gadan. Steme a scoté, italian, feve gnun-e ilusion, che n'oma quasi basta ëd fesse fé ij bidon. Esse fieuj dël Piemont a peul vorèj dì esse bon, ma nen come ch'i pense, saroma mai ëd cojon. Ël claqueur, Mario Ferrero con l'amis Beppe ëd Moncalé. Pròpi bela, sossì. Creola dalla bruna aureola. Ma st'afare dl'aureola, a l'ha quàich riferiment con ij sant? Ma figurte! Ma còs it veule, un-a ch'a l'ha il sangue torrido e un fiore voluttuoso, chërdo nen. Ma it sas, neh, a vòlte la propaganda. Ma va! It l'has capì antlora che spetàcoj ch'i fasìo bele sì a Turin, eh? Prime dòne, còmich. Ma ti, për combinassion, l'has conossulo Macario? Chi a l'é ch'a lo conòss nen? Col-lì sì ch'i vado sentlo a teatro. Adess a l'é n'artista ëd pròsa e a l'é anche brav, ma a coj temp a fasìa la rivista. Cantava, balava, sautava. Ah sì? A cantava anche? Sì, disoma cantante dicitore, ma ancora adess, neh, s'a veul a canta certe cosëtte pròpi grassiose. Pòch temp fa a l'ha dàit në spetàcol antitolà Lo vedi come sei. Andrinta a lë spetàcol a cantava un bel motivèt: Turin, Turin. Adess it lo fas sente. Turin, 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 l'é mess da vendi e mess l'é da compré. Al nòst bel tòr l'é diventà na vaca, che tuti a veulo mnìssi a pupé. Mi comprerìa la gentilëssa, la cortesìa ch'a l'é restaje. Ma i vendrìa tute le fije che nöit e dì a pòrto le braje. Mi comprerìa tuti ij negòssi e ij supermarket pieni di gente. Ma i vendrìa le soe comesse che ëd cortesìa a n'han pròpi pì gnente. Mi comprerìa Portafila, ël balon e anche l'aria. Ma i vendrìa ij traficant ch'a son da sbati a la discaria. Mi comprerìa ël municipio e coj ch'a stan là giura e i dirìa: pensé a Turin, ch'a sarìa pròpi l'ora. Terin, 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 l'é mess da vendi e mess l'é da compré. Al nòst bel tòr l'é diventà na vaca, che tute a veulo mnìssi a pupé. Terin, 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 l'é mess da vendi e mess l'é da compré. Alé, alé, alé! Al nòst, al nòst bel tòr l'é diventà na vaca, che tute a veulo mnìssi a pupé. Alé, alé! Turin, Turin, l'é mess da vendi, mess l'é da compré. Uè, uè, uè. Al nòst bel tòr l'é diventà na vaca, che tute a veulo mnìssi a pupé. Tirin, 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 e l'é un ciochin, e l'é un barachin, e un sigilin, tirin. Tirin, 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 l'é mess da vendi, e mess, e mess l'é da compré. Për la prima vòlta a A nòstra ca, Elisabetta Lapis, ch'a l'é la presidentëssa dël club CS. Cari amis d'A nòstra ca, sbaruveve nen, son pròpi na cita. La redassion a l'ha dame 5 minute e mi veuj aprofitene për dive la mia, anche a nòm ëd tuta la categorìa dij CS, ch'a sarìa cit stufi. Ambessì comincioma a esageré, neh, cari sgnori? La vita adess a l'é diventà dura për nojàutri cit, con sti papà e ste mame affetti da gioventumania. Mè papà, për esempi, a seurt mach pì con la mòto. Dovrìe vëdlo con la tuta, ël casco, gli occhialoni, fin-a la colan-a bin an vista, a smija 'n marziano. Chiel a dis che parèj as sent giovo, però mi l'hai vistlo, da stërmà as buta la pomata contra ij reuma. Parloma nen ëd mia mama, tut ël dì tennis, piscina e massaggi contro la cellulite. A bèiv mach pì pompelmo e a pòrta 'n pàira 'd blue jeans strèit, ma così strèit che për sareje a-i va n'ora, quand as romp nen la lampo. Ma che passiensa! E peui ij nòstri papà e le nòstre mame a pretendo che nojàutri cit andoma a deurme dòp Carosello? Contacc! Ma speroma ch'a buto giudissi. Mi diso ch'a l'é tuta colpa dle cative amicissie. Beh, për ancheuj basta. Arvëdse a tuti da la presidentëssa dël club CS. Le aventure casalinghe ëd monsù Ross. La 500 vërda. Stamatin, surtend da ca për andé a l'ufissi, i l'hai pì nen trovà la màchina che i lasso sempre sla stra për economisé ël garage. Resto sensa fià. Ma prima ëd fé denunsia i penso ëd sente mè fieul. As sa mai. Difati, vers mesaneuit a riva e sùbit i lo abòrdo. Luciano, për caso it l'has pijala ti la 500 stamatin? Ma se son surtì dòp ëd ti! Ah, già ch'a l'é vera. E alora a l'han pròpi caciamla. Caciala? Speta 'n moment. E a va al teléfono. Fà ël nùmer e peui: Pronto, madama Cabucchio? Mi fa parlare con Antonio? Ah, sì, grazie. Antonio, l'hai presa tu la 500 di mio padre? Chi? Turi? E va bene, grazie. A fà n'àutr nùmer. C'è Turi? È fuori? In macchina con Mario? Con la 500 verde? Ah, capito. E ha detto quando torna? Domani sera? Va bene, grazie. Dica che l'ha cercato Luciano. Buonanotte. Papà, tranquiliste, la màchina it l'avras doman sèira. Bon-a neuit. Moment, moment, i diso, moment. Còs l'é sta stòria? Coma fà chiel-lì a avèj la ciav? Papà, a part che mi pensava che it l'avèisse già ancorzutne da temp, vist che it la lasse ant un pòst e it la treuve ant n'àutr. Ma mi ëd ciav i l'hai fane fé diverse, për ij mè amis. Ti it la deuvre ëd dì, e noi ëd neuit. Mi resto verd, pì verd dël color sbiadì dla 500 an paròla, e i diso: Ma con qual diritto it l'has fàit sta distribussion? Ma con gnun diritto, ma con un dover: ëd dé a chi ch'a l'ha nen. Ti it l'has la màchina e noi nò. Metà pr'un. La società a esig costa eguagliansa, quindi fala nen tant gròssa e andoma a deurme. Bon-a neuit. Pianto un pugn sla tàula con l'ùnich risultato dë svijeme la fomna, përchè mè fieul gnanca na piega. Vado a deurme, ma riesso nen a saré euj. Penso le còse pì terìbij. Ël concet dël quel che è mio è tuo e quel che è tuo è mio, mi i l'hai mai digerilo. E avèj an ca un ch'a la pensa così am va nen giù. Però ëd colp am ven l'idea luminosa: vendo la màchina. Mi starai sensa, ma lor anche. E così, a l'indoman, i la fass fòra e tut a l'é finì. Mè fieul: Così, pitòst ëd divide la toa proprietà con ël tò pròssim it lìquide? E va bin, it faroma vëdde noi còsa e coma ch'as rason-a ant la società d'ancheuj. Për quatr dì a l'ha pì nen rivolgiume la paròla. Al quint am dà na ciav e am dis: Ecco la sostitussion, a l'é rossa, le part as cambio. La toa vërda la dovravo an 11, l'oma fàit na coleta e l'oma comprane un-a a tò nòm coma fint proprietari. A-i sarà mach na cita diferensa, che adess noi la dovreroma ëd dì e ti ëd neuit. S'it ses d'acòrdi, tratla bin, përchè l'àutra a l'avìa ël cambi ch'a gratava. E a l'é surtì sbatend la pòrta. Capì, mè cari sgnori, che ora ch'a l'é? A part d'aceté o meno, ël fato adess a l'é che, ant ël caso d'un mè sì, i dovrai dije a mè capufissi ëd feme travajé ëd neuit. Se nò, con la màchina antestà a mi, i continuerai a andé a pé. A richiesta ëd tanti audiolettori, a torna l'Orchestra Mandolinistica Città di Torino, diretta da Luciano Camandona, con un paso doble spagneul. Olé! Gipo Farassino e Vilma D'Eusebio a ruso torna, e am ësmija che sossì a sia diventà anche 'n vissi. Dëstissa sta luce, fà piasì, dëstiss-me st'abat-jour, doma. Strachme nen e lass-me lese. Fame nen seufre, dëstissa sta luce, lass-me deurme. Oh, ma it ses pròpi un sàdich, neh? Già, mi son il marchese de Sade dl'oficin-a 18 dël Lingòt. Sent, deurm e romp nen ij ciap, capime? Oh, finalment peuss continué a lese. Berto. Berto! E dëstissa sta luce, delinquent d'un delinquent! Ti, ma co 't chërde, che mi travaja a la Fiat? Mi son pa come ti, neh? Mi rusco! Mi durant ël di 'm grato pa ij ginoj, a la sèira son straca e veuj deurme. Già, përchè a mi durant la giornà am fan ij papin an sla facia. Guarda, lorda d'Apej, ëd rompme pì nen le barche, va bin? E lassa ch'i lesa. Oh, finalment. Berto. Berto. No, ch'at ven-a n'asident, co 't veule? It l'has giutalo a fé ël còmpito ël cit? No, l'hai nen giutalo, përchè col che ti 't ciame cit a l'ha quasi 18 ani, a l'ha 44 dë scarpe, l'é grand 1,80 e a l'avrà përlomeno 10 morose. E dzoratut a sta për pijé la maturità clàssica e mi 'd latin i na capisso pròpi un tubo, përciò ch'as arangia e ti ressia prima che mi perda la pasiensa, fame ël piasì. Oh, finalment a sta ciuto. Bene, continuoma a lese, va. Berto. Berto, peuss nen pijé seugn. E mi 'm n'ambato che ti 't peusse nen pijé seugn, va bin? Pija na pastilia, ansi, pijne mila, parèj almeno të s-ciòpe e mi podrai finalment lese an pas. Oh! Berto. Berto. Co a-i é torna, co a-i é torna? Ti it l'has rovinà nòst fieul, a fòrsa ëd dejle vinte. Fin ch'a dasìa da ment a mi, a l'era na perla. Adess anvece tò fieul a-i é pì gnun bon a comandelo. Sent, e se rimandèisso ël process a nòst fieul a doman, eh? Co 't na dije? Preuva un pòch a pì nen stracheme, lasme lese! Ah, con ti as peul mai parlesse, o 't ses ëstrach, o 't guarde la television, o 't lese. Ti, ma guarda che mi un di o l'àutr më straco, neh? Guarda che mi 'm cerco quaidun, neh? Ecco, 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 brava, serchte quaidun, ansi, cercatne tanti, përchè man a man che ti t'jë strache it peusse avèj ëd ricambi sensa che torné andarera, soma capisse? Berto, it lo sas che it ses un bastard, eh? Figurte se lo sai nen, a l'é 20 ani che ti 'm lo dije. Ah, ma mi adess intendìa nen lòn. Mi vorìa dì che na fomna giovo e bela a l'ha le soe esigense. It l'has dit giovo e bela? Alora parlomne pì nen. A l'é nen ël tò cas, it ses nen ti, deurm. Berto. E it lo sas che it ses anche un maleducà? Sai anche lòn, a l'é 20 ani che ti 'm lo dije, anche sòn a l'é stabilì, përciò adess fame pì nen avnì lord e cerca ëd deurme, mentre mi cercherai ëd lese, se a sarà possìbil. Ah, parla pì nen, meno mal. Co 't fas? Bale ant ël let adess? No, treuvo nen la posission giusta. Lo sai mi për ti cola ch'a l'é la posission giusta, guarda: a l'é cola slongà con le man antërsà sla pansa e tanta gent atorn ch'at dijo ël rosari. Ti, lajan, pijme nen për n'àutra, neh? Guarda che tant mi s-ciopé s-ciòpo pròpi nen. Fate gnun-a ilusion, neh? Mi it goerno, mi it curo, ch'at piasa, ch'at piasa nen, mi son sì e sì resto. Sent, sent, crija nen, crija nen, crija nen, guarda, guarda. Pianto lì ëd lese, dëstisso l'abat-jour, cerca mach ëd molela, va bin? Bon-a neuit! Bon-a neuit un còrno! Deurm pura, ma doman it cuco, neh? Oh, se it cuco, it vëdras!